Јакшылар, слер «Австрийский алтаецти» кӧрӱп јадыгар. Кӧрӱп јаткан ӧйдӧ мен ӱзе алтай ла ӧскӧ укту улуска баштанып јадым. Слер јӱк ле кӧрӧлӧ, оноҥ ӧчӱрген эмес не телефонды, ондо мындый колокольчиктиҥ знак болор. Оноҥ дезе лайк тургузаар, бу мындый сабарларды ӧрӧ эт. Ненеҥ улам дезе, мен слерге јартап берейин. Ол Гуглдыҥ алгоритмдери онойдо кӧргӱзип турган. Јӱк ле Туулу Алтайда эмес, мени «Австрийский алтаец» деп Телеграм каналдыҥ видеоплатформазында, Гугл ла Ютубта Казахстан, Турецкий республикада, анаҥ дезе Германияда казахтар кӧрӱп турган эмтир. Оноҥ ол ок ӧйдӧ Швейцария ла Австрияда, эҥ кӧп Австрияда мени кӧрӱп турган эмтир, 67 процент. Оноҥ улам слерге баштанып турум. Слер бойоор кӧрӱп тураар, нӧкӧрлӧргӧ таныжып, видеоны ӱлежип тураар тӧрӧӧндӧргӧ. Је Кан-Оозы ла Кырлык, ол мениҥ тӧрӧл јерим, аны дезе автоматом улус уже кӧрлӧп турган эмтир. Онойдо ок туку ыраак Сахалинде јаткан улустар, јерлештерим, иш јоктоҥ аргаданып, туку Сахалинде иштеп, эмдигенче кӧрӱп турган эмтир. Бӱгӱнги видеодо мен кыскарта айдып ийейин, мен озодо куучындаган болгом. Мениҥ мында Австрияда јуртап турган ӱй кижим дезе БМВ машинаны тракторло сӱӱртеп, ол эмезе ийделе не, с толкача деп айдатан не орустап, онойдо маҥтадып баштаган эмтир. Мен узак керишпедим, је ӱй кижи бир эмеш удурлашты, не учун дезе, айткан адазы бойы оной машинаны, је озодо машинаны дезе онойдо, ондый аргала савайтар аргалу маҥтаткан болгон эмтир. Оноҥ мен јартап айдып бердим, нениҥ учун ол анай јарабас, ол анай тросло машинаны улай ла сӱӱртеп турза, ол лимузин, БМВ 525 серия болор, је оны слер кӧргӧнӧӧр Инстаграмда, Ютубта. Ол трансмиссияга нагрузка, коробкага не, моторго, оноҥ ол сынардаҥ айабас не, ол баштапкызы, раз. Экинчизи дезе, ол јастыраларды не, неполадки машина, оны качан бир јазаар керек не. Ӱчинчизи дезе, ол ондый машинаны, је бойоор кӧрзӧӧр, сӱӱртеп савайтаза, ол эмезе ийдип турза, ол ӱй кижини оной кӧрӧргӧ јаман не, онойдо эп јок не. Мен айттым, оной јарабас деп не. Је канай јартап айдып берейин, ол Кырлык јуртта, допустим, Кан-Оозы аймакта глава эмдиги Кокушев дезе Land Cruiserлӱ јет келер ле, онызы дезе сын калза не. Кокушев, оныҥ ӱзе колтыкчылары, оныҥ јалчылары, оноҥ дезе Кырлыкта нӧкӧр Малташев, ол сын калган Land Cruiserди дезе колыла ийдип савайтагылап јатканына тӱҥей бол калар не. Ол эмезе дезе Кырлыктыҥ совхозтыҥ тракторын сурайла не, вот глава келди деп. Допустим не, бу мындый теоретический фантазия болор не. Глава Кокушевтиҥ Land Cruiserи сын калган не, оны дезе тракторло сӱӱртеп савайтып ийер керек не, шыма. Вот оны айлап јадаар, бу мындый да, тракторло Кырлыкта уулдар бар не, тракторлу, и ол Land Cruiserди сӱӱртеп савайтып ийер аргазы да бар не, оны ийдип ийер не улус не. Но бу куучын дезе нези керегинде не, ондый статусный машиналарды не тракторло савайтап ийитпей јат не, ол эмезе колло ийдип не. Можно оны ийдерге не, но оны јаман кӧрӧргӧ не. Оныҥ учун мен мында Австрияда јаткан, јуртап турган ӱй кижиме айттым, је сен можешь оны ийдерге не, конечно не. Оны кӧрӧргӧ јаман деп не, оноҥ учы-бажында ол машина сын калар деп не. Оноҥ мениҥ ӱй кижим дезе, је неге тӱҥей не, австрийский ӱй улустар дезе, је кажы ла ӱй кижи башка не, јарт не. Ӱзе јер-телекейде ӱй улус башка-башка, кылыгы да башка, тили де башка не. Но мында јаткан ӱй кижим не, мыныҥ дезе саҥмалы аҥылузы дезе не, ол калькуляторго тӱҥей ӱй кижи не. Вот ӱзе политиканы, ӱзе действиелерди не кошту эптӱ куучындажарга на языке денег не, орустап айтса не. И вот мен ого јартап бердим: јап-јаҥы коробканыҥ баазы не БМВ-га не, бистиҥ машинага не, допустим, 6,5 муҥ евро болор не, раз. Экинчизи замена не, с установкой, это два, база 500 евро чарчап ийер не. Оноҥ канча кӱн, је ол родительский де не, эне-адазыныҥ да машиназы болзо не, ол БМВ бисте јок бол калар не, ремонтто болор не, айлап туруҥ ба деп не. И ол улетает семейный бюджеттеҥ 8,5 муҥга, еврого јуук не, акча јок болор не. Сен оны айлап туруҥ ба, база оны тракторло БМВ-ны сӱӱртебе, улус айбылап мынай ийитпе деп јартадым. Озо баштап чек мойножып турган болгон: «Мениҥ адам оной эткен, мениҥ адам оной маҥтадып турган», — деп не. «Је ладно, — дедим, — ол сениҥ адаҥ», — деп не. «Ол оной эткен», — деп не. «Ол машина јаҥы тушта не. А бу машина уже эскирип браады». Чыгара айдып турганына онойдо јартап бердим. Је кем јок. Подписываться эдигер «Австрийский алтаецке» Телеграмда первое, экинчизи Ютубта, ӱчинчизи Инстаграмда, ВКонтакте бис база бар и Фейсбукта база бар. Алтай уулдыҥ Австрияда јатканы керегинде, солундары керегинде, једимдери керегинде мында кӧрӱп, јолугып тураар. Јакшы јӱригер, јаан сабарларды мынайда эдигер.